Ве, мархарта, жан Марьяна, бургу, кӀулли, го, на учӀантӀиссара, кӀулли, го, на вил номер лякъинна, на вил номер лякъинна, кӀулли, лякъакъун къаитанна, на вил номер лякъинна, кӀулли, кӀинттул учӀантӀиссара, кӀинттул яла на вищал гьанна, го, чун гьанну щала кӀинттул ина, го, гостиницалувун гьанна, кӀулли, го, гостиницалувун гьанна, кӀулли, го. Ярттул адамина ли ина итан чатикила, на вил адамина шунун гьанна, ана хьирчунгу. Ттун хавар кӀулли, Марьяна. На вил номер лякъинна. Через кого-нибудь найду, гу-гу. Я твой номер найду, гу-гу. А ты чё куришь, гу-гу-гу? Когда хочешь курю, когда не хочешь не курю. Тебе это не касается. А ты чё пьёшь, гу-гу-гу? Когда хочешь пью, когда хочешь не пью. Я тебе щас пощёчину дам, я тебе чуть пощёчину давал, я тебе, Марьяна, я тебе найду, я тебе найду, я тебе найду, Марьяна, я тебе найду, Марьяна, го, я тебе найду, сюда заберу, корова доить, сюда заберу.